Como a eb' winh to te religioso, como to tz'alchaj pekti' k'inal chi' jun to, toxo wan schamel winh Kajal chi', winh komam chi' toxo wal tz'em nhojnaj winh schami yo, axo jun winh soldado naan elta, to ay juntzanh potzotzi b'aj ay, spixoch winh xchon jun te' anh, a te' xeklab' chi', yo chanh yutej stel winh yo b'at yak'an och winh t'a sti' winh, yik stz'ub' winh, yik tzato ch'ayxi jab' sti' winh, como to te stak sti' winh. Yo yab'an eb' winh to ay jun aj chi' tz'och, sb'aj och jun potzotztak chi' yo, slab'an eb' winh kal vinagre yo stz'ub'an winh Kajal chi'. A jun aj chi' syak'xi och eb' winh tiknek yo, okxo ichato syak' modernizar eb' winh. Syak'ank'e eb' winh yalb'anil, ato jun chi' snakot eb' winh, yo sk'echanb'at ste' eb' winh chi' b'ian, pero to tz'ochxo yixtail yo, como manhxotok a chi' sna' eb' winh, sino que aton eb' ilo winh, kil mach winh ek'al chanh yik chi', mach winh niwan tz'ajb'at xulan yok yik chi', yo a eb' winh chi', ichato ek' wal to tz'aj yik eb' winh chi', ichato competencia syutej eb' winh. Pero to stz'ub'to winh, yo to stz'ub'to winh, yo yelta nhojnaj winh b'ian. Aj wal jab' espacio chi', jab' yichb'anil yuj chi' sb'oan pax eb' winh, yaj eb' winh ko ventail tik. Palta to te chanhxo paxi, yo okxo syutej eb' winh. Ata' kotnak yichb'anil yuj tas yuj syak' eb' winh sporoskal chi'. T'a yichb'anil chi', b'aj ay jun aj, b'aj ay b'at yak'och eb' winh vinagre chi', yik stz'ub' winh Kajal chi', ayik toxo tz'em nhojken winh schami. Xal chi', a jun stamboral chi' tz'ak'an sk'ab'tzilal chi', yik wach' tz'aj yilji. Axo yik sb'at winh, como cham winh Kajal chi' jun. Yo sk'anchajemta winh, yik smukchaj winh yuj winh José de Arimatea. Spixchaj sniwanil winh yol jun sábana. Pero lajwito yek' jun niwan kixkab' chi' yo ixo tas schamel winh. Yuj chi' anheja' ay relación yalb'anil, ay yichb'anil yuj tas yuj stzak'an sb'a tzun poroskal chi'. Anhejtona' b'aj ay sb'achajb'at winh chi', anheja' como to procesión yaj jun. T'a ko tiempoal tik, o sea, k'ek'anto syak'xi eb' winh jun chi'. B'achb'il sb'at sniwanil chi', ayoch t'a yol svitrinail chi', wan sb'achaji yo. Axo poroskal chi' anheja' tzak'an sb'ati. Como to a schamel winh chi' yo, stz'ub'antokan winh jab' vinagre chi', ayoch t'a potzotz chi', porque pues schon te te' chi', sato yak'och eb' winh. Icha chi' yuj anheja' ma ichato max satlaj eb' winh t'a yalb'anil, tzan sb'at tik tik. Te' poroskal chi', procesión chi', ichato a wal jab' espacio b'aj och te' chi' t'a Jesús chi', b'aj ay och t'a sti' chi', ato jun chi' te niwan tz'aj tinek, ato wal mas ek'alto wal, ay yelab'il skila', tzalajk'olal tz'aj at paxi. Yuj yixtail yo yelab'il tz'aj jo, de hecho, skal tik t'a stamboral chi', t'a te' aj chi'.